Pabanjar dan tidak ditemui kami. Dan kami menjadi sama-sama kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salawat dan salam tu junjunganta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na selalu kita tiop safaatna yaumil mahsyar sabotulna. Santabi sapulu manjawab sanga pe mambalosi hata ni marulai da. Pertama i na manjadi sapa-sapa munyu. Pe na dung hagiot sap, na got sap giot konon. Adong dope janggal halangan hai pasampe hagiot na embuti rupa hata munyu. Mudah-mudahan sampai tamu dan sudah berhadir, mudah-mudahan itu berat lagi. Roro di sude maragutung sisokot. Bo raja luat on songon i raja torbing balok, apalagi amanta raja-raja panusunan bulung na di hombar ni ula-ula na godang i. Nadong beda. Muda di haroro munyu muda hami sude barisan suhut. Leng na mangucap terima kasih ma jolo. Betul gitu sangat badan mana. Di balik ni i, leng adong na pina manjadi hagiot tu sude maragutung sisokot. Madung dapot mo rupa isungkun sapaan tu sude angka anak ni raja sude na mora. Leng adong na manjadi hagiot. Muda dia alus ni raja sanga on na tobang. Jop roha bo tuamu dohot lomo roha, muda dia musne, nadong na manjadi janggal halanganna. Sekarang ni rupa madung dapot mon na pini ditumbas, sanga pun dibalosi, muda pun na adop, na ison badanna anggo tondina madung dison me. Sekarang ni rupa, santabi sapulu ra, lek sapulu noli marsantabi, tu tua sahala ni sude angka anak ni raja sude na mora, leng tarpasurung mon da tu amanta, raja i raja panusunan bulung na hombar ni ula-ula na godang i. Muda dalanna, amang raja nami, surdu burangir nami, di manyurupnya dion na dung bigilip-gilip tu binuan do bobomu, leng di laho-laho ni daganak mon. Imon anak nami si Amran. Dia anak ni baginda, abang Baginda Parlindungan. Sabotulna na dung godang-godang. Majolo pandokna, acimun. Sabotulna sekarang ni rupa di sumon na manjalahi rongkap ni tondi on dohot badan. Majolo pandokna. Imon daganak nami si Amran, dioban ma on bo tuamu gadis ni raja i, tu alaman ni Paran Napa Jae on. Sabotulna dung lalu tuson, muda hami majolo, leng na tarsonggot tarburagan do hami muda di harorona. Sekarang ni on rupa, hami paluhut ma on na tobang di alaman ni Paran Napa Jae on. Dung lalu son bo tuamu leng manyungkun marsapa hami tu na tobang. Ro ma i alus ni na tobang, na tarbaen do on dunia nai padaktik do tu bagas na martua. Sekarang ni on rupa dompak si padaktik, ipadakkon ma on dingin-dingin angkup ni pisang sitabar, horas ni tondi madingin do sagalo begu abar. Sabotulna madung lalu on tu bagas na martua, leng marsungkun marsapa do hami na tobang. Pandai ia, sanga pe na di pandurungan, martangkas do on na langka, matua bulung na mandapotkon i ma on daganak nami si Amran. Sekarang ni on rupa disorongkon ma on, na manjadi santan pamorgo-morgoi, ihut tu sirip tu langit taon-taon. Sabotulna muda di hata ni santan pamorgo-morgoi mandapot ma on, di ari na dimaksud tu hami laksanaon. Sabalik sian i, atak habang-habang dope tondina dohot badanna. Dapot ma on di torang ni ari, mangalo-alo ma on tondi dohot badanna. Sekarang ni, hai sungkun tu sabayon daganak on, denggan martulak marronggur bo tuamu di ari pangalahona. Sekarang ni ro ma i unjukan ni na tobang majolo pandokna, sian alaman ni Paran Napa Jae on, muda api na gara ni api di jombal. Sabotulna madung berangkat ma on, na tobang pandokna, tu alaman ni Bahal. Muda sabotulna borkat ni langka ni na tobang i, botul pabuat ni na tobang i. Muda adat pe sanga pe ibadatna, madung dapot ma marsaro jolo pangalaho. Sekarang ni rupa sekarang mon dia abang majolo Baginda Parlindungan. Sabotulna dihurangi setahu. Muda on na rohangku manabahat tu pambarbarku. Baen leng songon na manjadi kahanggi, songon i anak boru nami. I ma na naung harap, patama dope tunduk ko sutupit di tujuanna. Muda hata on kudapot manuairi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu sude barisan ni anak ni raja. Songon i anak ni na mora tarlumobi na manjadi amanta dibuat di langit. Na tahu di bas di hombar ni bayo-bayo na godang di luat ni siapa son. Leng na manyusi on. Surdu na manjadi napuran nami tu hamu ampuanmu ni anak ni raja. Apalagi na manjamanta. Leng manyusi on me hata na dapot di baban jadi ni kahanggina. Tangkas na manjadi bakal on ni sitabeon. Di laho-laho ni anak ni dua ari sanga tolu ari naung lewat. Naung kira-kira maroban silomo ni roha. Ima na manjadi dinas ni abang bagi na paling. Lanjutan sian i, le raja nami, lek tarsongon i ma da bope na songon dia mida na manjadi umpama na margujebok na di aek ma tu repes ma di darat. Antong harani bope na songon dia, biar olo ni alap dainang on na di diri ni misul dua ni na manjadi bulangi taon-taon. Na pataon tondi do badan. Dung marsalop na manjadi pangkobaran tu alaman ni mora i ma tu Bahal. Dung dapot i tingki di masona pe leng baenon sagodang ni roha. Harani on ma da rajangku raja nami. Na pasahatkon, na pajanggalkon, di laho na manjadi cita-cita sanga pe baga-baga ni abang on. Asa seng saut on do tulus, na manjadi-jadi bagian sanga pe na manjadi utang on tu daganak nami. Lanjutanna sian i, lek tarsongon i ma da bope na songon dia. Di laho na manjadi sidang adat ni alak dainang on na lewat i. Leng adong i na manjadi utang sapanjang adat na mora na manjadi utang tu pula dua ni ale. Anggo leng dapot on di maso di waktuna. Aso leng dapot on kira-kira jadi paskon on tu kira tu alaman bolak. Na bisa di umpan dongan ni gaba-gaba palaman on kan. Leng harani on ma i na manyorahon tu raja i. Aso leng dapot takkari paskon on tu alaman bolak na manjadi kira-kira silua sanga ketona ni manjadi muara i ma sian alaman ni Bahal. Lanjutanna lek tarsongon ma da rajaku, muda pe na manjadi di ari, na manjadi kira-kira paretonganna, sagodang ni roha di anak nai on, leng di ari Sabtu ma i. Lek songon on ma hami na manyorahon di hamu aso leng dapot sahat tu tuson na manjadi baga-baga nai on, sanga cita-cita on, ni abang on di mantu daganak nami. Sekaligus bope na songon dia, muda na manjadi alak dainang on memang di alaman ni baleng na markuting do kira-kira di Batang Pane. Na maradian, na maridi markatimbung. Cuma bope na songon dia, muda paridian di kira-kira di Bahal songon i kira-kira paridian. Di patna polek songon ma na mangido tu raja aso leng dapot dipatuduhon na manjadi tapian. Cuma na manjadi pangidoan nai kulaga roha nami do rajaku tu hamu. Anggo bisa on na manjadi paridian on, muda manjadi na lewat i martangga tu toru do paridian ni alak dainang on. Anggo saboli-boli pangidoan da rajaku raja nami, leng martangga tu ginjang ma jolo. Kira-kira baen hamu na manjadi paridian ni dainang on, kira-kira di alaman i, di patna polek. Na rohakku mida hata, sabotulna baen na bahat dope on na tinggal. Baen ison do na manjadi kahanggi. Godang harapanku na manjadi kahanggi pareban, apalagi na manjadi anak boru nami na ro. Au sipasahat dohot ipatama hata on, ulang adong do na manjadi tinggal. Sakali nai tu sude manandar dua anak ni raja. Suni anak ni namora. Segala sisolkot ni on rajaku raja nami olat ni na baga-baga do sanga pe na manjadi cita-cita do. Suada do marnayang ni pangarohai sude maradu sisolkot, ra ma on di langlang pangusayang na manjadi hajat ni abang on. Harani godang situtu harapan nami, ia mion na manjadi suhut aso leng damo do marnayang di pangarohai. Ulang, aso leng ulang dong mion na manjadi singotngot di bagasan ipon, tungkol di bagasan ngadol, di hati sitamunang ni abang on Baginda Parlindungan, ulang matua mion mangandung tu dangat tu na dangol, di hal na manjadi hajat sanga pe baga-baga tu daganak nami on. Tarboti ma hatana, wahili, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ate na manyorahon ma di mana air mata pon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di maradu hita masarudokkon barisan anak boru ni hasuhuton ma di luat ni gadingan sarudokkon. Jadi dison ben kira-kira ben melpas ma tu hita kira-kira na got mangaturkon sanga songon dia na manjawabi hata ni parasuhut siabolonan. Jadi dison hami manjalak tahi tarlobi-lobi tu anak boru di bagasan huta on. Songon i di hita na sahasuhuton ma jolo dokkon, na rohakku anggo mardomu pokat ta ate, tapasatogu ma. Sebagai na mangatupkon on, ben ison dondon. Ang na siapagi pinang batu godang. Boti ia na poso ia. Lek sumernas ma rohakku bacaan ia. Na rohakku tuan ma tapasada ma tusi. Ya, ada sikut on. Terusna tu raja nami, raja torbing balok, na dung dapot on di pantar bolak paradaton on. Antong dalam hal ini muda mambege sian hata ni hamu sude na manjadi suhut dohot songon i anak boruna. Sabotulna madung dapot on ditutui ni na tobang di bagasan huta on. Muda hatamunu ni ma dapot on marsaro masalah lau penyerahan. Na giot maksud do tujuan sampe na tarniat on di parasuhut siabolonan. Antong dalam hal ini, maruin manjadi duruk dohot na dung dialusi natobangta. Nangkan na alusan ma hatamunu on, harana sayang do nia kacang na dibabuan, sayang do hata na dibalosan. Antong dalam hal ini ale, raja nami, di siat hami manjalak tahi sian baobae liat ni ganuan, tu maradu na tobang nami sude. Nangkan na alusan ma hata ni siabolonan on, tunggalak pe na parjolo buat mangalusi on ima rajanta. Sanga pe na tobang di bagasan huta on marangkap na sasuhuton, on ma na parjolo. Mandung mandung ma da rajaku, amanta on na puna on, hita tinggi sana lek hita ma da rohaku da rajaku, na gogole ma roha na cosau. Antong lek melpas noma on tutu, ima on tu na tobang na toras di bagasan ni luat longgom ni tano-tano gading on. Antong lek parlombu ma da rajaku jolo ni libung ni ibung na manjamban ma on tu oma-oma. Lek hita do da leluani da rajaku di na lambok baya marlidung. Sai toleng na lambok parroha. Antong mula sintak ma da on da rajaku payung tobu na madungdung on tu tonga dalan. Anggo inda da rohaku da rajaku, jana kuat sinagogo munu ra ma on da rohaku on tinggal baya di angan-angan ni suhut siabolonan. Antong lek husalong ma da jolo da rajaku bulung ni lompa, ayat na ulok pitu ma da on sabutohon. Sapala-pala da rajaku na lek hita ma lelo ading na gogo on baya marpangusayang anco lek pola noma on gabe paingot-ingoton. Tatumbas tabalosi ma da rajaku, hata lidung ni suhut siabolonan on ro di anak boruna rasa di pisang rautna. Ulang tinggal nipion da rajaku, da di na modom, na markata-kata on di na juguk. Sambut taluangi ma da rajaku, andung holos ni suhut siabolonan on ro di anak boruna rasa di pisang rautna. Ima di alaman bolak pantar paradaton on, boti ma daluani. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Santabi sapulu dohot hormat tu sude raja sampe anak ni mora, baik di luat on, suami kena balok, balak tidak amat raja, dan kembang kayana. Umumna sude hudokkon dongan na adong di dalam sidang on. Manumbas sampe mambalosi, akan para suhut cuma enak dulu. Tutu, semua hormat bagi sude raja. Bene dokkon kurang dua sarak tangah kurang na hombang. Anggiat rangkap niat tahi ni raja, jana hombang ari na mora. Na marsite sian laho-laho ni haroro ni silomo ni roha. Na manjadi angkup matobang ni tulang na poso sian Rafika. Muda mambege hata na ibaen barisan munyu sabotulna. Hukaji-kaji na pas mon tangkas na itoktok tangkasan di panggokan. Ima baen na dokpet songoni. Sabotulna biar na usalku lenggo do na buat manjujur mandapoti hami tu alaman kota. Nah, itu na tobang sian alaman di Parbajayon. Muda hata na dipasampena sabotulna nada adong pilit dohot ina na dipasampemu. Maka ni hudokkon tangkas na itoktok tangkasan di panggokan. Dalam hal ini Sebelumna sabotulna hudok ucapan mauliate sambutan munu tu hami on. Mauliate na sabaik coba murang na patulong. Mudah-mudahan di pertemuan ta on mempererat silaturahmi hita na markoum di hita on. Baik. Lebih-lebih nama si lulusan berat untuk kepentingan ni hari. Tutu, muda hata na sampe munu. Di haroro ni boru borkas sabotulna. Nada lupa lolos hamu. Dohot na disungkun na tobang di alaman ni parbadai on. Artina manyungkun manyapai sanga aha do maksud tujuan di haroro nibana. Jelas, muda jawabanna sabotulna, nada adong na duk, na lilumai sobat sampe na lilumai duk. Na jelas, na langka matua bulung ma mandapotkon tulang na poso sian merdeka. Sian godang dojok ni roha ni maradu sude mora, dia na mungkar dapat jayo lobi-lobi na tobang. Dia rukun pernah tobang ma on antong dibaen sambutan di adat merubah adat boru. Di na mangguar si Amran Pikal, di na mangalangka opat simanjojak, mangayun tangan simangido, di na manjalak-jalaki na makkalkal si putung. Di na marompan-ompan simata, na manjalak-jalaki tung marrupa na adong on na di solom ni mata. Topet di tano-tano ni Palutan dung, i ma tano-tano ni Bahal. Harani i, muda lidung na disampeon muyu rupa adat dohot ibadatna, alhamdulillahi rabbil alamin madung dapot i tarsalo. Muda penyambutan ni boru ro, sian parcarito muyu, di laklak ni pintu parjolo masuk i, madung dibaen ma disi, laklak ni pisang sitabar di ginjang ni dingin-dingin. Na pamagokon muyu de i gabe horas tondi madingin. Olo da, olo da. Na sakaligus disambut ama dohot sanga pe ina. Na dioban ni anak lomo-lomo na manjadi silomo ni roha. Ai tu dia hamu nian mangalangka sai leng mandapot hasalamatan. Amin da ma nian ari tu ginjang. Antong uda, mangidahon alus ni amanta, ungkui raja panusunan bulung on nangkinin. Botul. Madung dapot on di tudion ibana. Na manjadi sahat-sahat ni hamu sude suhut-suhut bolon. Nangkan na palaluon ma. Antong dison pade sakali dokkon ibana on nangkinin. Angkon dibacahon na mangisi ni surat tumbaga holing. Mulai sian na jolo sampe tu saat ari sonari. Olo da, olo da, olo da. Antong ale suhut bolon. Na manjadi pertama pelaksanaan, mulai andung jana ulos bungon, madung tarima ukui na manjadi uktuban ni burangir. Antong na sangkut tujuan muda salose tu son da sidang adat, ima di pantar bolak paradatan on. Berangkat ma on na tobang ni luat on tu bagas na martua, anso leng dipasahat ma on tu tondi badan ni na dua simanjujung, ima na manjadi payahan ni cita-citamu. Olo da, olo da, olo da. Harana muda inda hita tu sinan mungkin do komak-komak tondi dohot badanna. Harana muda pangidoanmu on nangkinin. Denggan na giot mangido pakiat hamu tu raja, ma dapot didokkon ibana, on pe na sangkup on. Dipake ma tondi dohot badanna on di bagas na martua. Habis sian i, dung dipake on na dua simanjujung, nangkan dioban ma on tu pattar, parabolak paradatan on, pajuguk ma on di halangulu tu banggua bosar. Na on ma on kira-kira na manjadi isi ni surat tumbago holing. Tartinggal do i na bahat tu bege na manjadi pangidoan ni hamu suhut bolon, apalagi anak boruna. Olo da, olo da. Mulai na manjadi caritomu di haroro tondi dohot badanna. Mulai di tano-tano ni mora munu on ima di luat di Portibi. Muda kehe on na kira-kira maridi, bai iba tapa na manaili tu toru ninna munu. Leng mar. Atau muda mulai tu luat ni Gading on, madung marbeda ai siapa nama. Olo da, olo da, olo da. Betul. Pangidoan ulang nian on na morai manaili tu toru, atau leng manaili tu ginjang munu, atau misalna di sukolot. Na rohakku marsiap ma hamu martoktok, aso leng dapot do tabaen paca-paca naron. Aso leng lalu ma na manjadi angan-angan cita-cita munu. Disi naron dung lalu tu tapian raya bangunan, tontuon naron disi ma na git na juhut konon, na manjadi pangidoan munu nangkinin. Adong ni munu kira-kira anak boru na so tama mandokkon goar ni morana sanga tungganena. Sanga tu mara dua kahanggina manjadi anggina pade ni munu. Na pade i kira-kira mandokkon goarnina, na danakna. Koleng ibaen ni munu goar matobang goarna. Ot sude non disi manjadi palaksanaan naron na marpangir marpale-pale, disi ma on kita laksanahon. Tartinggal antong songon i tong dokkon da isi ni surat tumbaga holing i. Tontuon antong so ra hot hamu on na manjadi, idokkon amanta on nangkini na manjadi nipi sudena. Marnipi hamu na ngot, marpangarohai di na modom ninna. Patangkas hamu tu tua mata. Botul, tada jalan. Naron seleng dapot on disampeon ibana, ia sampe alusan na manjadi alus ni anak boru munu on da. Lalu aku muda isi ni surat tumbaga holing i tarsongon i ma, tartinggal dung mulak on naron sian tapian raya bangunan. Muda na manjadi pangulungi na manjadi tukuk ni raja. Ope sude non, anggo inda tong adong non kira-kira, taoban on tu bagas godang tontuon, disi ma pelaksanaan. Pataya dalan non manumat salop, na rohakku ma tahoraskon manongan muda goar ni tulang na poso Amran Pikal Siregar, gelar Sutan Raja Baringin, horas! Goar ni tulang na poso Amran Pikal Siregar, Sutan Raja Baringin Siregar, horas! Goar ni tulang na poso Amran Pikal Siregar, gelar Sutan Raja Baringin Siregar, horas! Persidangan tadi bani sinedon akhir masa kona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santap ko, sudah santap-santap teh. Kalau ada yang pasang di samping boleh. Pasang di samping juga. Tinggal di baya si bos tarus, lena manjadi aku desi aku ni, nampak lagi nampak baya di maonon, kulit nama baru dono leleng geni, lena tinggal dari ai sarua donon, atau tinggal di ai donon, songon ni daerah yang aku desi.